Kitabu cha Isaya, muryango wa 30. Shauriye ro taifa thiriri, mstari wa 1. Bwana anaamba, shauri yao ao ahoho aasi, mahendao mipango yao na si mipango yangu bule. Maikao kilagane kinyume na mahendzo gangu, manangeza dhambi dzulu za dhambi. Manatharamuka kwenda Misiri, hasiho kunuza mashauri. Manamala wavizi wa urindzi kula kwa Farao, na kuluhira usalama kula ntsi ya Misiri. Ela wo urindzi wa Farao undakala aibu kwenu, na usalama wa Misiri undamuaibisha. Kwani idzaho mana maofisa a Zoani na ajumbe ao madzafika Hanesi, kila mwenga andaaibishwa kwa kukala Amisiri k'amandafaidhi na chochosi, hedu kuap'a wavizi wowosi, hatha mandaahenda maibike na kumv̱udhywa. Ugunulwe dzulu za nyama a Negebu. Kahi za ntsi ya shida na mateso, ya simba ache na alume, ya nyoka na midzoka itsulukayo, mumo ajumbe ni kukirira, kuno madzatsukula uthajiri wao dzulu za ndzowe, na hazina zao dzulu za ngamira, na kuzihirika taifa ambaro k'ariasaidhia kit'u. Kwa kukala wavizi wa Misiri k'aufaa kit'u na k'auna mana. Misiri ninaiiha Rahabu, yani ye asiyehenda chochosi. Vikara, enda ukandhike neno riri kwenye lubao mbere zao, rindhike kwenye chuo ili rikale ushahidhi wa siku zidzazo, hatha kare na kare. Kwani at'u aa ni aasi, na ahoho alongo, na ahoho masiohendza kusirikiza sheria ya Bwana. Manaambira o aoni kukala, musione maono kaheri, na manabii manaambira, musimboze unabii wa jeri. Fwambireni maneno madzo-madzo, mbozani unabii wa ulongo. Iricheni ngira ii, musithuwe kaheri. Richani kufwambirisa dzulu za ye mueri wa Israeli. Bai kwa ut'u uwo, ye mueri wa Israeli anaamba vivi, kwa kukala mudzarimv̱urya neno riri, na kukuluhira kuwaonera at'u, na kukuluhira ulongo, dhambi ii kwenu indakala here ukuta mure, urio na lufa kwandzira dzulu hatha ts'ini. Udziozama thayari kugwa na undagwa kwa gafula, undabandika-bandika vivi, here nyungu idimazho kubandika tikitiki, na ikakosa hatha kidzaya cha kuhalira moho, hedu kuhekera madzi bigani. Kwani Bwana Mulungu iye mueri wa Israeli wamwamba vivi, mukiniuyira na kuhurira, mundaokolwa. Nguvu zenu zindakala kahi za kuhurira na kukuluhira. Ela ninwi k'amuhendzere bule, mukiamba, hatha bule, fundachimbira na farasi enye malo, kidza atsangu. Kwa vizho mundachimbira jeri, ela o mandio muinga nao mandakala atsangu zaidhi. At'u 1000 mandachimbira kwa kugoshwa ni mut'u mumwenga, nyosi mundachimbira kwa kugoshwa ni at'u atsano, na o mandiosala mandakala achache here muhongohi wa bendera dzulu za kirere cha murima. Mstari wa 18. Ahadi ya Mulungu dzulu za Sayuni. Kwa ut'u uwo, Bwana anathariza ili amuonere mbazi, andarungarara ili amwanyese mbazi, mana Bwana ni Mulungu wa hachi. Baha ao osi mamutharizao iye. H'enwi at'u a Sayuni mundioishi Jerusalemu, k'amundarira kaheri, ujeri wenye iye andamuonera mbazi mundihorira. Kwani andihosikira kiriro chenu thu andamuzigiza. Na idzaho Bwana andamurisa thabu na mateso, alimu enu k'amandafitswa kaheri, ela mundaona na matso genu enye. Na hatha makigaluka mukono kurya hedu kumotso, mundasikira sauthi inaamba, "Ngira ni ii, ithuweni." Nanwi mundazhangiza ukolo zho vizuka zhenu virizhohakwa fedha, na zho virizhohakwa dhahabu, mundavitsuha kure here kit'u kiricho kikolo na mwambe, "Gongolo na kigongoche." Naye andareha mvula kwa ut'u wa mimera yenu mundiyoilaya. Chakurya kindakala kinji na kidzo. Siku zizo nyama enu mandakala na ndiso nyinji. Kidza ng'ombe za kurima na ndzowe a kurima mandarya chakurya cha kukola munyu totot'o, kindichohehetwa na lungo. Siku iyo ya at'u anji kukolagwa, wakathi minara indihogwa, kundakala na miho na vidzuho zha madzi ko dzulu za kila murima mure na kirima kire. Kidza mwezi undalaa here dzuwa, na mulangaza wa dzuwa undangezeka k'ana fungahe, karakara na mulangaza wa siku fungahe. Maut'u gaga gandakala siku iyo Bwana ndo afunga maranga at'ue na kuahoza vironda arizhoagwiza kwa mapigoge. Mstari wa 27. Hukumu dzulu za Ashuru. Lola, Bwana anadza kula kure sana, anaaka na kufuka mosi munji kwa k'oro. K'oro zidzadzala milomoni mwakwe, na ludhimiwe ni here moho wochao tikitiki. Pumuza kwakwe ni here muretho wa madzi ga singoni, anadza ahehete mataifa kwa kuganonga-nonga. Andaafunga ndzeya zao na lijamu na kuahirika wangamikini. Nanwi mundaimba here muhendazho kwa sikuk'uu eri, mioyo yenu indafwahirwa here virya mut'u ambukazho na kivoti, kwenda murima wa Bwana, Mwamba wa Israeli. Bwana andahenda at'u maisikire sauthiye ya nguma, na mauone mukonowe uthimazho na k'oroze k'ali. Kundakala na moho wochao tikitiki na lumvutha na kikukuzi na mvula ya mawe. Mana sauthi ya Bwana indaibanda-banda Ashuru, andaapiga kwa kuhumira mudhath'awe. Kila pigo andirorika Bwana dzulu zao kwa kuhumira mudhath'awe na kwa kuangizira akili, rindathuwana na tamburini na vinanda. Haho ndio kala akihana nao mwenye o Aashuru. Mana Tofethi hathayarishwa kapindi, hathayarishwa kwa ut'u wa ye muthawali. Bwana wahenda hakale habomu, hana wina mure sana. P'umzi za Bwana zindahaasha here muho wa baruthi.